Кёчюп былайгъа келгенбиз, Яникойгъа. Анда уа, я Аллах, мында школ болмагъан эди, школ къуралмагъан эди. Ол заманда уа юч нёгери бла Шалушкагъа, былайда Шалушкагъа барып окъуюкъ, пока бизни школубуз болгъунчу, дейле да. Юч нёгери бла Шалушкагъа жаяу барып, жаяу келип, алай тургъан элле. Андан сора, бу школ болгъандан сора, окъуп, мында бошагъанды. Бюгюн да, бюгече да сагъыналла, хор болайым. Жети классха дери Зуфар бла мен бирге окъугъанбыз. Школда окъугъан заманда окъуна жазаргъа, стихлеге, башха ол жазыу затлагъа кеси эс буруп, ол заманда окъуна башлагъан эди бу, мен билгенден. Ну, не зат жазаса, не этесе деп, мен анга соргъан этмегенем. Ол кеси артда манга айтыучу эди: бу затны жазама, бу затны жазама, бу затны эсгереме. Жырла жазарыкъма. Бизни къарт атабыз иги жырлаучу эди да, иги жырлары бар эди да, мени атамы жырларын да жазып алып тургъанды. Барып, Булунгугъа барып жырлатып да тургъанды. Ишден келсе да, чабып бери кирийди да. Ол немечигин кёрдюнг да, стольный чыракъчыгъы. Аны аллындан кетермейди. Сора мени эки жаш бар элле да, дневниклеригизни берчигиз, тутчугъуз деп, къуру ма аланы юсюнден, аланы ызындан келгенлей, ала бла кюрешгенлей туруучу. Окъургъа бек сюйген сабий эди. Ол кесиме бир игилик этеме деп, китап чыгъарама десе, ол заманда аны кючю къарыулуракъ да болур эди. Алай, мен халкъгъа жарайым, мен халкъгъа къуллукъ этейим дегенден, жаш поэтлени ёрге чыгъарыргъа кюрешип, жаздырып, шёндю ала бизде радиода алтын фондубузда сакъланалла. Жарсыугъа, жашамай кетди. Эл бла бир назмуларын, эл бла бир поэмаларын башлагъан да этип, ахырына дери чыгъаралмагъанды, жетдиралмагъанды. Умут тау башында, ёлюм башында дегенлей, ма алай замансыз кетип къалды. Кесини китабын, назмуларын, чыгъармаларын китап болуп чыкъгъанын да кёрмеди. Сарбашланы Зуфар 1942 жылда 25 октябрьде Булунгу элде туугъанды. 2 жыллыкъ жашчыкълай халкъы бла бирге кёчгюнчюлюк азабын сынагъанды. Атасы Сарбашланы Шейхни жашы Жукъа кёчгюнчюлюкде ауушхан эди. Анасы Аккайланы Къайсынны къызы Бислиматха кёп ачыу сынаргъа тюшеди. Таулу тиширыуну алты сабийинден жаланда экиси, жашы Зуфар бла къызы Аний сау къалалла. Зуфарны сабий жыллары Къыргъызстанны Ош областыны Наукат районунда ётгенле. Ата журтха къайтхандан сора ол Къабарты-Малкъар кърал университетни тарых-филология факультетини малкъар бёлюмюнде заочно окъуйду. Окъуй тургъанлай Зуфар Къабарты-Малкъарны радио бла телевидение комитетинде алгъа оператор, 1968 жылдан а радио бериулени корреспонденти болуп ишлейди. Бу жыллада Зуфар назмучулукъ ишине да кёлю бла берилип башлайды. Аны биринчи назмулары тюрлю-тюрлю жыйымдыкълада, «Шуёхлукъ» альманахда да басмаланнганла. Зуфарны назмулары бла жырлары бирге тийишдирилип, энчи китап болуп а, 2010 жылда «Ёмюрюмю бир кюню» деген ат бла чыкъгъанла. Аны жарашдыргъан, ал сёзюн да жазгъан Сарбашланы Алёнады. Бу назмула кёп жылланы къайда эсе да туруп, табылмай туруп, быланы сен къалай тапдынг, быланы хапарларын къайдан билдинг, къайдан эшитдинг? Аны бизге да айтсанг эди. Энди бу Зуфарны атын биз хар заманда да эшитип тургъанбыз, бу «Анала» деген жырны айтханда, «Жашлыкъ» деген жырны айтханда, сабий заманыбызда да, жаш заманыбызда да эшитип тургъанбыз. Алай энчи китабы бармы эди, назмулары уа басмаланнганмы элле деп, алай хапар билмейик. 2008-чи, огъесе 9-чу жылда болур эди, манга бир къол жазмаланы ётдюрген этедиле. Сен малкъар адабият бла кюрешесе, тинтесе, кесинги жууугъунгу юсюнден да жазып, бир къол жазмалагъа бир оноу этсенг деп, манга алай ётдюредиле. Кечгинлик, ол айтмагъанмы эди, анга къайдан тюшген эди? Къалай бла жетген эдиле ала анга? Угъай. Сора мен былай алып къарайма да, былай жюрегим адыргы этеди. Мени къолума тюшген къагъытла къаты болуп, сыннган къагъыт къалай болгъанын билесиз да. Не уа шакъы ызлары кетип бара эди. Ол къагъытла манга тюшгенде, мени жюрегими бир мудахлыкъ да бийлейди бир жанымдан, бир жанындан а тукъум сезим угъай, бир тукъумдан болгъанда угъай. Баш борч, инсан борч болур эди ол. Мен къолгъа алама да, сора излеп тебирейме Зуфарны эгечин, жууукъларын, Яникой элде ким болгъанын. Сёлешеме да, айталла, Яникойда Ани деп эгечи жашайды, дейле да. Юйге барама мен, Анийге барама да. Мен ол тиширыуну кёргенимде, энди ол мени атамы иги таныйды, Сарбашланы Мустафаны, мени да эшитип таный эди. Ма ол тиширыугъа къарагъанымда, бютюн да мудах болама. Мен былай да былай, Зуфарны къолжазмалары манга тюшгендиле. Сизде уа не барды, не зат айталлыкъсыз, не эсгераллыкъсыз, китап этип чыгъарыр эм дегенимде уа, ол тиширыугъа къарагъанымда, аны, ма, кёз жыламукълары къурумай, бютюн да бек жылайды. «Сен билемисе, — дейди. — Мен аны хар несин жыйып турама», — дейди да, бир чемоданчыкъны чыгъарады. Ол чемоданчыкъны ичинде уа эл бла бир къагъыты, суратчыкълары, жазыучукълары, Зуфаргъа аталгъан, саугъагъа берилген китапла, алгъыш сёзле бла бютеу аллыма салады. «Сен мынга бир оноу этсенг, бек ыразы боллукъ эм», — дейди да. Ол заманда мен бютеу къагъытланы да жыяма да, анга да сёз береме, кесиме да береме сёз. Мен бу китапны чыгъарырма, мен мынга бир оноу этерме дейме да, сора эсиме Табакъсойланы Мухтар келеди. Ол алай айтады: «Алёна, сен ол назмуланы, нени да зарфха ур да, — дейди, — компьютерде ал да, аны манга тапдыр да, — дейди. — Сора андан къалгъан ишни оноуун а мен кесим этерме», — дейди. Мен, ол заманда башха жумушларым да бар эди, манга ол заманда къыйыныракъ эди ишлеген. Эгечиме, кичи эгечиме Ферузагъа тилейме да, ма бютеу, ма бюгюн сиз кёрген къагъытланы ол зарфха уруп, компьютерге алып, диск бла манга ётдюреди. Мен ал сёз да жазама. Андан сора сагъыш этеме да, къуру назмуларын берип къоймай, Зуфаргъа да кёпле атагъан элле. Зуфар ары дери да, жаш заманында, 60-чы жыллада, басмалагъан эди кесини назмуларын назму жыйымдыкълада, «Шуёхлукъ» альманахда, бютеу аланы барысын да тийишдиреме да, сора аны таныгъанлагъа да сёлешеме да, ма, сау болсун, Шауаланы Хасан уллу эсгериу сёзюн жазып берген эди манга. Андан сора Аттоланы Магометге, Этезланы Бахауатдиннге, башхалагъа. Кичи китапчыкъ эки кесекден къуралады. Бир кесеги назмулары Зуфарны, экинчи кесеги уа аны юсюнден эсгериу сёзле, анга аталгъан назмула. Бютеу тийишдиреме да, Мухтаргъа ётдюреме, сау болсун. Айтхан сёзюне ие болгъан адам. Алёна, китап «Ёмюрюмю бир кюню» деп, бек ариу атды. Ким атагъан эди? Айтайым аны хапарын да. Бу «Ёмюрюмю бир кюню» деген назму тизгин эди аны. Мен ал сёзюмю жазгъанымда, «Атхан тангнга салам бере» деп, алай атайма да мен. Мухтарны къолуна тюшгенде уа, Мухтар а: «Кел, былай атайыкъ», — дейди, Мухтар атайды. Бу китапха, энди муну жарашдыра, къурашдыра айланнган заманыбызда, Алёнагъа Аллах разы болсун, келеди да, энди башха тюрлю аты бар эди, мен а былай да былай, кёз къарам, мен оюм этгеннге, бу къарындашыбызны, Зуфарны ёмюрю бир кюнча алай ётюп кетген. «Ёмюрюмю бир кюню» деп аллай тизгини барды. Ол тизгинни китапны къапталына чыгъарып, алай атап къойсакъ, иги болмазмы эди деп, алай айтханымда, ол да разы болгъан эди, Аллах разы болсун. Ма алай бла аталгъанды бу китапха «Ёмюрюмю бир кюню» деп. Эшикде къар жауады, мен а жазама. Кесимме бюгюн юйде жангызлай. Эриксем, чыгъып отун да жарама. Орамда уа жолчукъ жангы ызлай. Ма, чабып барады къоншу жашчыкъ да, саржеле тагъып инбашларына. Мен а олтурама, ышармай азчыкъ да, терен бёлюнюп сагъышларыма. Ол сагъышланы уа жылкъы сюргенлей, ким алып келеди барын да бери? Ала мени жюрегими сюрмелей турадыла, тура эрттеден бери. Ай, сабийликни сен эркин къанаты, бюгюн да сенсе мени эсимде, сакъланаса кетмей бютюн да къаты, эрле жырлары къалгъанча эсде. Сен да айтханса, башхала да айтханла алай, биз да айтмай болмайбыз. Хар назмусунда демесек да, кёп назмусунда ол ма былай сезип тургъанча, Лермонтовну юсюнден айталла да алай, ол сезип тура эди эртте кетеригин, дейле. Зуфар да тюз билип тургъанча алайды. Къысха жашауум дегенча. Аны юсюнден да Анда аны назмуларын окъугъанда, энди Беппайланы Муталип Зуфарны юсюнден кюмюш ёнлю поэт деп алай айтады да. Кертиси бла да кюмюш ёнлю эди. Алай ол кёп ёнлю поэтди. Муну назмуларын окъугъанда бек тюрлю сыфатла къураладыла. Ариу макъам бла лирика макъамны бирде уа мудах макъам алышындырады. Кертиси бла да, ол жашауну къысхалыгъын сезген болурму эди, ол «Жашлыкъ» деген назмусун алып окъуна айтсакъ: «Ай, жашлыкъ, ай, жашлыкъ, сен узакъда, мен кенгде». Не уа: «Жашлыкъ, сен мени атып кетме, эмилик ат жыкъгъанлай», – деп алай айтады. Не уа бир назмусунда ол алай айтады: «Насып да, ырысхы да, жашау уахты да нечик белгисиздиле хар инсаннга», – дейди. Ол заманны тасхалыгъын, белгисизлигин ол сезген эте эди, кертиси бла да. Ма ол тизгинлени окъугъанда ангылагъан этесе, кертиси бла да, ол мудахлыкъ бийлеген, аны ич дуниясын бир сезим хорлап, аны ма бу мудах тизгинлени ала жаздыра болур элле. Не уа бир назмусунда да окъуна «Мен къабыргъа тюшсем» деп аллай тизгинле барды. Ол 30 жыллыкъ жаш аллай зат эсине келген бек сейирди. Бу кесини чыгъармачылыгъында, былай къарап айтханда, былай тинтгенде, мен эки-юч кере да жазып, илму статьялада, «Минги Тауда» да басмалагъанма, кёп болмай, айтайым, Къарачайда илму конференция ётюй эди да, бир илму ишинги ий дегенлей, айтханма, бизни ма быллай белгили поэтибиз болгъанды, аны юсюнден жазып иеме деп. Мен Зуфарны юсюнден эссе этип иеме, билсинле, эшитсинле, нек дегенде, кёп жерледе «Жашлыкъ» деген, «Хау, жашлыкъ» деген жыргъа тынгылагъанда, кёпле билмейдиле, тышында аны Зуфар жазгъан. Ол себепден андан иеме. Сора муну чыгъармачылыгъында энчи жерни, энчи тёрню ананы сыфаты, аны къоллары, аны акъ сютю, аны сабий бешик тутхан къоллары, аллай сейир, ариу сыфатны къурайды. Ол да аны чыгъармачылыгъыны бир энчилигиди. Дагъыда ма бу мудахлыкъ сезимни юсюнден айтханда уа, жашауну ажымлыгъыны юсюнден айтханда уа, «Нечик игиди жашагъан» деген назмусун окъусакъ, биз «Сары танг, атхан тангнга салам бере, нечик игиди жашагъан, этген муратларынг толсала, нечик игиди жашагъан», не уа «ананы къойнунда сабийни кёрсенг, нечик игиди жашагъан» деп, ол жашаугъа былай суусаплыгъын къандыргъанча, тансыкълыгъын къандыргъанча, ма ол тизгинледе биз ол сезимлени эшитебиз, ол сезимлени кёребиз. Кертиси бла да, ол хар назмусу бла, кеси айтханча, хар юйге да кесини назмусун жыр этип, салам этип, саугъа этип киреди. «Жюрегими гюл къысымча сизге саугъа этеме», – дейди ол назмуларында. Къалай терен магъаналы, философия магъаналы тизгинлери барды. Къайсын Зуфарны бир кере кёргенде, алай айтхан эди, мен шагъат болуп: «Мен мунча жылны бютеу къыралгъа да белгили болуп, мени тенглерим да мында талай китапла чыгъарып, белгили болуп тургъанлай, сен жазгъан затланы, сен этген жырланы эталмагъанбыз. Бек сау бол, ёмюрлюкдю сени жырларынг», – деп. сын да бек сюйгенди муну, эслеген этгенди. Аны юсюнден ол айтхан да этгенди, ма бу китапда аны юсюнден да айтылады. Ну, Зуфар да бошдан атамагъанды «Къайсыннга биринчи назму», «Къайсыннга экинчи назму» деп. Ол аны бла анга уллу хурметин кёргюзтеди. Ол тёлюге Къайсын файгъамбар кибик эди да, аны не айтыр кереги бар. Эбзе адабиятыны бек фахмулуларындан бирине саналады Бараташвили. Аны 28 болду дейме жазгъан назмулары. Алай Бараташвили эбзе, гюржю адабиятыны классигине саналады. Пушкинча, бизде Кязимча, Къайсынча, аллай ёлюмсюз, аллай адам. Ма мен сартын айтхан заманда, Зуфар да аллай ёлюмсюз къарындашыбызды бизни. Алёна, китапда кесинг айтханса, Зуфарны юсюнден статьяла барла. Ол статьяланы биринде Муталип алай айтады: «Анасы бир кере манга алай айтып, тилеген да этген эди, жиляп, Зуфарны папка бла назмуларын тенглери алып кетгенле да, ол жашаудан кетгенлей, китап чыгъарлыкъбыз деп. Алыкъа да чыкъмагъанды, сен бир мадар эт, къор болайым деп айтхан эди», – деп алай айтады. Аны юсюнден а сен не билесе? Ол сен тапхан къол жазмала аламыла, башхаламыла? Сора ол бир соруу, Алёна, китапда хар назмуну, хазна кёп къалмагъанлай, тюбюнде жазылгъан жыллары барды. 70-чи жылла бек аздыла. Мен оюм этгенден, Зуфарны 70-чи жыллада назмулары не тас болгъанла, не бир жерде туралла папка бла, не уа биз аланы энди табарыкъ тюйюлбюз. Сени соруунга мен былай жууап эталлыкъма, Ася. Мен аниге баргъанымда, эгечине баргъанымда, ол айтдым да, ол чемоданчыкъны жыйып, анда къагъытланы береди да, суратчыкълары, затчыкълары, ол радиокомитетде ишлеген затлары, аллай затларын береди да: «Сен билемисе, – дейди, – Зуфар харип ёлгенде, – дейди, – сау папка назмуну Мокъаланы Магомет алып, мен муну басмаларма деп алып кетген эди, дейди. Андан бери уа китап да чыкъмагъан, дейди да, жиляп айтады манга. Мен биягъы мени башымы сагъышла бийлейдиле да, Беппайланы Муталипге сёлешеме. Муталип, не хапар, былай да былай айтханды эгечи, муну назмулары папкагъа салынып, къол жазмалары къайдадыла, кимге сорургъа боллукъма, дейме да, сора дагъыда Бегийланы Абдуллахха да сёлешеме. Ала бир заманны тёлюлери, ала шуёхлукъну бардыргъан аллай адамла, жаш адамла ол заманда. Сора манга бир талай замандан мен ол папканы тапханма, дейди да, ма бюгюн ол сиз кёрген папканы, ол жазыулары бла, неси бла манга Бегийланы Абдуллах ётдюреди. Мени андан сора хапарым жокъду. Сен жыл санланы сораса. Бир-бир жерледе жыл санлары жазылыпдыла. 60-чы жылла, 70-чи жылла нек бардыла, нек жокъдула, аны да айталлыкъ тюйюлме. Мени къолума не зат тюшген эсе да, биз аланы тийишдирип, компьютерге алып, ма китапха кийиргенбиз. Заман алгъа сакъ къарайды, барама бирге. Хал сездирмей ол марайды жыгъаргъа бирде. Ашыкъма, алыкъа ашыкъма, заман, ёмюрюм. Мен санга ышаныпма, барды кёрюрюм. Манга биринчи къол берген кюнюнг эсимде. Ахыры къалай боллугъу мени эсиртед. Кюн да, ай да сени жанлы, озаса къыстау. Не къызгъанчса, заман, жарлы айтдыраса дау. Зуфарны юсюнден айтхан заманда, сёзсюз, мен аны жашагъан, жазгъан жылларына эс бурургъа сюеме. Нек дегенде, Зуфар ол кесини заманыны жигити эди, кесини заманыны адамы эди. Ма бу жангыз китапчыкъда ол кёп тюрлю темаланы кётюргенди. Алып айтхан заманда, мен былайда бир ненча теманы белгилеген да этгенме. Патриот тема. Сёзсюз, 60-чы жыллада ол уллу жерни алгъанды. Атасын да сагъынады. Урушда аталары жоюлуп, ёксюз къалгъан сабийлерин да эсгереди. Ол дагъыда, 60-чы жыллада Вьетнамда уруш бар эди. Вьетнам халкъ кесини азатлыгъы ючюн бардыра эди къазауатны. Аланы да эсгереди. Мен былайда къысха-къысха айтама ол жазгъан темаланы юсюнден. Лирика назмулары, сюймеклик назмулары, анасына, элине, къыралына, халкъына атагъан назмулары. Аланы макъамлары ахырда энчиди. Алада аллай бир жылыулукъ, аллай бир сюймеклик барды. Ма ол назмулада Зуфарны аны жаш муратлары, аны ариу ёню, аны ол жарыкъ кёллю адам болгъаны, ала бары да ачыкъланнган этелле. Алай Зуфарны ёню ол хар кюнден тюрленнгенчады. Аны хар назмусу хар тюрлю темагъа жазылады. Аны мудах назмулары да бардыла. Аны «Хамитни жыры» деген, ол, мен анга кюй окъуна дейме, «Хамитни жыры». Ол партизан жашчыкъ болгъанды, урушда жоюлгъан, 12-жыллыкъ Шауаланы Хамит. Анга атап жазады. Аны замансыз кетген жашаудан тенглери болгъанла, алагъа атап ол кюй да этеди. Дагъыда не затха эс бургъанма, 60-чы жыллада литературада, бютюнда драматургияда кенг жайылгъан эди. Адет-тёрени юсюнден, къалын бергенни, къалын алгъанны, къыз къачыргъанны юсюнден, къызла кеслерин къалай жюрютюрге керекдиле, эринчеклени, мёхеллени юсюнден, аланы юсюнден да айтады Зуфар. Былай алып къарагъанда, ол заманда анга 22, 25, 27 окъуна дейик. Ол жаш адам эди. Ма аллай темаланы кётюрюп жазгъан этеди. Былай бир къарт кишича, былай бир жыллары келген адамча. Муну айтхан Сарбашланы Зуфар, дейди. Мен санга тенгимча айтама, мен айтханны жюрегинге тюйре, дейди. Ол къызлагъа, жашлагъа, кесини тёлюсюне ол чакъырыу сёз айтады, ол насийхат сёз айтады. Былай къарагъан заманда, ол анга эркинмеди алай адамланы юйретирге деп, алай айтыргъа да боллукъбуз. Алай поэзия не заманда да ол назик сезимледен сора да публицистика халлы болгъанды. Сёзсюз, Зуфарны кёллендирген не эди? Кёчгюнчюлюкден бери туугъан журтха къайтып келгенден сора халкъ эллени жангыртып, жангы юйле ишлеп, колхозла къурап, аланы барыны юсюнден да Зуфар жазгъан этеди. «Атамы юйю» дейди, «Элиме» дейди, Булунгуну юсюнден, Яникойну юсюнден, Чегемни юсюнден, сюйген поэти Къайсыннга, биринчи назму дейди, экинчи назму дейди, «Бригадирни айтханы» дейди. Ол ишчи адамланы, хуначы адамланы, колхозлада, фермада ишлеген адамланы, аланы барын да кийирген этеди поэзиясына. Ол аланы барына да махтау береди. Зуфар ишни махтайды, Зуфар ишге чакъыргъан эди. Мени оюмума кёре, Зуфар культурагъа келмегенлей, ма алай колхозда ишлеген жаш болса да, ол жыр бла ишлерик эди. Ол жарыкъ кёллю болуп ишлерик эди. Аны радиода этген ишлери, аны бизге къоюп кетген жырлары, аны бизге къоюп кетген назмулары, ала бары да бир тюрлю жырдыла. Аланы хар биринде да макъам барды. Бири мудах макъам, бири жарыкъ макъам. Алай ала бары да, бары да Зуфарны жанындан, Зуфарны жюрегинден чыкъгъанла. Аны кесини ма быллай назмулары барды: «Жюрекден чыкъмагъан жырла, назмула жокъдула, ийнан сен анга». Хар назмусу, хар жыры, ала Зуфарны жюрегин жылытып, Зуфарны жюрегин къыйнап, жюрегин ма былай шургулу этип, алай чыкъгъанлары китабында сезилип турады. Аны аламат назмуларын билген, излеген, окъугъан аллай адамларыбыз да бардыла, шукур Аллахха. Алай битеу халкъыбыз, Къарачайда, Малкъарда да, аны ол аламат эки жырын, «Жашлыкъны» бла «Аналаны» билмеген, кесин таулугъа тергеген бир адам жокъду. Аны къой, «Жашлыкъ» деген жырны айтып башласала бизни таулу жырчыларыбыз, не да бир тойда, не да былай бир жыйылгъан жерде, башха миллетни, былайда къоншу къабарты миллетни адамлары да къошулуп жырлайла. Аны сёзлерин да ангылай болурла, ангылагъанла да бардыла. Алай ол макъамы да алай тап жарашып, ол Мустафир жазгъан макъам. Сора сёзлери да алай аламат келишип, аллай жырла алай кёп тюйюлдюле. Ма бу жалан да башха зат этип этмей къоюп, бу эки жыр болгъан бу эки назмуну жазып кетген болса да, ол бир адамны ёмюрюне, керти да, мен дунияда жашагъанма деп айтырча, ёхтемленирча аллай уллу насыпды. Ол заманда аны ол «Жашлыкъ» деген жыры, сора «Анала» деген жырлары, эки жыры да бек кенгнге жайылып, халкъ бек сюйген жырла эдиле. Нек дегенде, къуру биз эшитип къалмагъанлайын, башха, бизни тилибизни ангылагъан тюрк тилли миллетледен да къагъытла келип, ол жырланы бизге бир жазып ийигиз деп алай тилей эдиле. Бир эрттенликде Зуфар мени ишчи заманда студиягъа чакъырды да: «Бюгече кёзюмю къысмагъанма, эсиме бир зат келгенди да, аны къагъытха тюшюрюрге кюрешгенме. Бир къара да тюзюн айт, артда манга уялыргъа тюшмесин», — деди да, эки къагъыт чапыракъны узатды. Къара шакъы бла жазылгъан назму тизгинле. Эсимден кетмейди. Къатлап-къатлап юч кере окъудум да, жюрегими къозгъалгъанын жашырмай: «Бу затланы барысын да сен бирге къайдан тийишдиргенсе?» — дегенни айтдым. «Сюргюн жыллада аналарыбызны къыйналгъанларын, алай не да этип бизни сакъларгъа кюрешгенлерин унуталмайма. Ол сезимими тизгинлеге тюшюрюп бир кёрейим дегенме да, тангнга дери кёз къысмагъанма», — деди Зуфар. Ол аны «Анала» деген назмусу эди. Этезланы Бахаутдин. Сабийликни, къууанчны да джырлары, дунияда бузулмазлыкъ къалала, мамырлыкъны, джигитликни джоллары. Тангларыгъыз ахшы болсун, анала, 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 анала. Тангларыгъыз ахшы болсун, анала. Сарбашланы Зуфарны ол заманда жыл санына кёре жазылгъан бу жыр кёплени сейирсиндиргенди. Нек дегенде, озгъан заманнга алай багъа берир ючюн адам иги кесек жашаргъа керек эди. Анда тюбеген тенглешдириулени кеси сынамагъан айталыр дерге къыйынды. Кёк толкъунда шуулдагъан къанатым, къайда къалдынг, талчыкъмаучу тор атым? Женгиллиги агъаз кибик жашлыгъым, энди таныр къартлыкъ мени тонумдан. Бизде бюгюнлюкде да Сарбашланы Зуфарны «Жашлыгъына» жетген аллай жыр жокъду дерге боллукъбуз. Жарсыугъа, ол аны осуятыча болуп къалды. Сау ёмюрню жашагъан, дуния зорлугъун, зауукълугъун да сынагъан адамны бу дуниядан айырыла тебиреген заманында айтхан сёзлерича. Этезланы Бахаутдин. Оюп кетди джарты джолда джашлыгъым. Джашауумда бек зауукълу заманым, тенгизлени кенглигинде толкъунум. Джокъду энди сени табар амалым. Ай джашлыкъ, ай джашлыкъ, сен узакъда, мен кенгде. Ай джашлыкъ, ай джашлыкъ, къайда къалгъанса сен, джашлыкъ? Къайсы джерледесе, къайсы тюзледесе, биз экибиз алгъын бирге болуучу. Билмегенлей ычхындырдым къолумдан. Энди таныр къартлыкъ мени тонумдан, кёк толкъунда шуулдагъан къанатым. Къайда къалдынг, талчыкъмаучу тор атым? Ай, джашлыкъ, ай, джашлыкъ, сен узакъда, мен кенгде. Ай, джашлыкъ, ай, джашлыкъ, къайда къалгъанса сен, джашлыкъ? Къайсы джерледесе, къайсы тюзледесе, биз экибиз алгъын бирге болуучу эдик. Баш ура келеме ташынга, жеринге, бушуунг, къууанчынг да биргеме. Жюрек жарсыууму жалан да тенгиме санарма деп келеди кёлюме. Бешик жылыуун къоюп кетгеним узакъ, тенгим, эшт, бу туугъан элимден. Ташы, агъачы да тюйюл эди жасакъ, табийгъат саугъасы эди ёмюрден. Кеси жашауумда эки кере ётдюм къарт Чегемни кёпюрлеринден. Туугъан элим, мен сени танымайын ёсдюм, кёгет къапмай тереклерингден. Эски ныгъышха тийишдиле къартла, къарайма элге туурасындан. Атамы юйюн а оюп жалдатла, заты да къалмады хунасындан. Кёзден кетгенни кёлден кетере, угъай, атам, ийнанма анга. Аз таныгъан да сени эсгере, кёзбаусузла бары манга. Азгъамы тёздюм, юзюле умутум. Жокъ онгум жашаргъа ташынгда. Алай а, къарачы, жашнайды журтунг жюрегимде, теренде, ташада. Унутмай сакъларма мен эсимде Чегем тарынгы, туугъан журтуму, оюлгъан юйюнге къарай элимде, жыйып къартларын Сарыбаш тукъумну. Кеси къанынгданды ишленнген жюрегим, ийнан, атам, болмаз ол харам. Сени эсгерирча жокъ билегим, мен унутсам да, бир шайды багъам. «Жюрекден чыкъмагъан жырла, назмула жокъдула, ийнан сен анга. Фахмулукъ адамгъа хаух берилмейди, излей да чыкъмайды аллына», – деп жазады Сарбашланы Зуфар. Ол назмуларында, ол мен башында айтып кетген темаладан сора, фахмулукъгъа да эс бургъанды. Сёзсюз, Зуфар биле эди кесини фахмусун. Хау, ол мен поэтме, мен фахмулума деп ёрге-ёрге секирмегенликге, адам кесини ичинден, жюрегинден аллай затны сезмесе, ол назму тизгинле жазып башлай болмаз. Экинчиси, Зуфарны къысха ёмюрю. Сёзсюз, поэтни юсюнден айтхан заманда, аны жашагъан заманы, аны жашагъан жыллары, аны шуёхлары, тенглери, заман бла, эм да аны жашап кетген ёмюрю, ала уллу жерни алалла. Зуфар кёп жашамагъанды. Сагъыш этген заманда, неге эсе да, ол уллу Аллахдан келген аллай бир буйрукъду, аллай бир ишди, неге эсе да, Поэтлени кёбюсю кёп жашамайла. Зуфар жарыкъ адам эди, тенгни, шуёхну, халкъын, адамланы сюйген. Ол аны назмуларында айтылып турады. Сора сагъыш этсек, Лермонтов 27 жылында кетди, Пушкин 37 жылында кетди, Гоголь 42 жылында кетди. Ала бир заманны жазыучуларыдыла. Алай къысха-къысха болгъан эди аланы заманлары. Ала да кеслерини заманларыны жигитлери болгъан эдиле. Лермонтовну эм белгили романы «Кесини заманыны жигити» деп алайды да. Мен къайтарып андан айтып турама. Зуфар кесини заманыны адамы эди. Ма ол кёчгюнчюлюкден бери къайтып келген заманда ол ахшы умутла, ол иги къууумла, ол жарыкъ сезимле, ала бары да бардыла Зуфарны жазгъанларында. Алай аны мудах макъамы эшитилгенлей, къайтханлай турады сюймеклик лирикасында, патриот сезимлеринде, патриот назмуларында. Мен ангылагъаннга кёре, ол бери къайтхандан сора да кёчгюнчюлюкде тургъан жерине, Къыргъызгъа барып къайтхан этгенди. Ма бу китапда аны юсюнден аны поэмасы барды. Ол анда, ол кеси жашагъан элде жоюлгъан малкъарлыланы къабырларына баргъан этеди. Мындан салам алып барады. Анда къалгъан малкъарлыланы къабырларында, ала анда жатханларына, аланы бери къайталмагъанларына ол биягъы кюйча этеди. Ол бек жарсып билдиреди аны. Ёмюрюмю бир кюню дегенлей, жарлы кюнюню ол кезиуледе бу, ол къабырла бла сёлешген этеди. Бизни Кязим хажи бизни къабырларында, ол къабырлада жатханла бла сёлешгенча, саула бла сёлешгенча, Зуфар да ма ол къабырлада жатхан жууукълары бла, ахлулары бла, таулулары бла, эллилери бла, саула бла сёлешгенча алай сёлешеди. Ол поэмасында, бошаялмай къалгъан поэмасында, ахырына дери жетдиралмай къалгъан поэмасында алай айтады: ол къабырдагъыла бла сёлеше тургъан заманда ол къабырдагъыланы кёз жашлары кёзлеринден чыгъып тамгъанларын эшитгенча, аллай сейирлик сыфат къурап айтады. Ол уллу фахмусу болгъан адам болмаса, аны жюрек халаллыгъы, жюрек теренлиги болмаса, ол ёлгенле бла кесини, ёлгенле бла сауланы орталарында байламлыкъ не заманда да барды, хаман да барды, болгъан да этерикди. Сора ма ол къабырлада ол жатханла бла, салам алып баргъан туугъан жеринден, туугъан ташларындан, туугъан журтубуздан, сууларыбыздан, кёгюбюзден, Минги тауубуздан. Ол тансыкълагъан этеди. Бизни халкъгъа бир тюрлю туугъан жерлери болгъанды, кёплени туугъан жерлери болгъанды Къыргъыз. Ол къыргъыз халкъны битеу иги ышанларын да белгилейди. Кесини халкъына алай керек заманда болушханын да айтады. Зуфар кенг жюрекли, дуниягъа кенг къарагъан поэтди. Ол жаш жылында, ол заманда анга 30 жыл да болмагъан эди, къайтып барыргъа сюйгенди ол Къыргъызгъа. Ол кёпню айтхан шартды. Алай кёп поэтле унутулуп да кете болурла. Бир-бир поэтле уа, аланы экинчи жашаулары ёлюмден сора башланады. Мени оюмума кёре, Зуфарны да экинчи жашауу башланнганды, ол жашаудан кетгенден сора. 36 жылында юзюлдю аны жашауу. Ол келин келтирлик кюн ток уруп ёлгенди. Сейир-аламат, бек фахмулу къарачайлы поэт, Зуфар бла тенг Батчаланы Муса, ол да ток уруп ёледи 42 жылында, Гогольча. Былайда ол бошдан болмаз бу тарихле: 27, 37, 36, 42. Поэтлеге была къыйын тарихле болалла. Андан ётсе, дагъыда жашарыкъча, алай кёрюнеди. Мен былайда Батчаланы Мусаны бошдан эсгермедим. Бир тёлюден эдиле Зуфар да, Муса да. Аланы ёлюп кетгенлери уа алайды. Китабында Зуфарны «Атаккуланы Азретни жыры» деп жыры барды. Мынга, тюзю, бу кюйдю. Тенги, шуёху болур эди Атаккуланы Азрет. Ол замансыз жашаудан кетген заманда алай жазгъанды: «Къаядан, суудан, отдан ёлгеннге ажымлы ёлген дейдиле. Шибиля оту бек кючлю эди, санларым кюйюп кетдиле». Мен ангылагъаннга кёре, къойланы кюте барып, элия уруп ёледи бу жаш. Зуфар а ток уруп ёледи. Бурун заманлада шибиля уруп ёлген адамны шыйыхха тенг этгендиле. Зуфар токдан ажымлы ёлюп кетеди. Былайда, билмейме, бу эки адамны, бу эки ажымлы ишни тенглешдирирге керекмиди? Алай экиси да Аллахны ишилле. Поэтлени былай кетгенлери, ол алыкъа да литературада, илмуда, жашауда да ачыкъланмагъан аллай бир жашырын, аллай бир сейир шартды. Аны анасы бла мени атам эки къарындашдан туугъан. Неме эди, чыракълагъа къараучу. Ма былайда юйню артында юзюлюп къалады да чыбыкъ. Юзюлюп къалгъанда, барып кеси жалгъап кетгенди. Ол сора артда ол киши уа миннгенди да, мен былайын былай этейим, алай этейим деп, башына миннгенлей, ол чыбыкъ юзюлюп кетди. Ол столбаны тюбюнде сюелип тургъан. Алайда бир жауун кюн, февральны 17-си. Асыраргъа баргъаныбызда да радио-телевидениени таматасы Владимир Дудуев бютеу халкъны къаратып жилятхан эди. Жилята эди ол анда. Анда жилямагъан адам жокъ эди, уллу, гитче да. Ёмюрю бир кюнча ётгенликге, жашауу къысха болгъанлыкъгъа, Зуфарны аты, сыфаты аны таныгъанланы жюреклеринде бюгюн-бюгече да сауду. Ма бу Зуфарны жангы да, жангыз да китапчыгъы дейим. Бюгюнлюкде ма былай къолубузда тутхан китабы, ол аны ёлюмсюз эсгертмеси эди. Сёз ючюн, къабырында бир сын ташы бар эсе, жашауда уа, бизни маданиятыбызда да, миллетибизде да ма бу да бир сын ташды. Буду ма аны ёлюмсюз этген атын. Моцарт болсун, Есенин болсун, Лермонтов болсун, 37-38 жыл жашап, атларын айтдыргъанла. Зуфар да мен аланы къатына салама. Баямда, ма бу Зуфар къуру халкъ билип къоймайын, илму ишледе жазылыргъа керекли, аталыргъа керекдиле. Бу назмула айтылыргъа керекдиле. Андан тышында да, мени оюмума кёре, ма Зуфарны назмулары школ китаплагъа, окъутуу китаплагъа да кирирге тийишли эдиле. Биз алыкъа да кёп жылланы сагъыш этерик болурбуз, Зуфарча фахмулу адамларыбыз былай жашлай, былай ажымлы нек кетип къалалла деп. Мен бошдан айтмайма, ма бу гитче китапчыкъ окъуна бир тынгылы илму ишде сюзюлюп берилирге тийишли эди бюгюнлюкде. Ол да келир заманда, ол соруу да, мени оюмума кёре, тамам болур дейме. Бек иги сабий эди. Бек жумушха да, неге да къарап тургъан аллай бир эсли зат эди да. Мен бек жарсыгъанма. Ол жарсыгъаным амалтын мен анга, ишлей тургъанлайын, жилягъан да эте, жазгъан да эте, бир тогъуз куплет жырчыкъ жазгъанма. Андан башха затым жокъду. Ну, Зуфарны унуталлыкъ тюйюлме. Мен юй аллына алай чыкъгъаным чыбыкъны ары тартыргъа, ой, уллу Аллах буйрукъ этмеди ызыма саулай къайтыргъа. Бир кёп муратла уа мен эте эдим сюйгеним бла кесиме, ток уруп жерге барып тийгенде, эгечим тюшдю эсиме. Былайдан къарап ариу кёрюем таулагъа кюнню къакъгъанын, Аллахдан сора башха киши билмеди жюрегим кимни тартханын. Мени башымда о халлай бёркюм тенг жашларыма беригиз. Жаныма сюйген жангыз эгечими кеси кёзюмден кёрюгюз. Бир бек жиляп а, къычырып келди атамы эгечи Асият. Ой, мен а ёлюп кетип барама, сизге этеме осуят. Мени къолумда сагъатым, жаным, бек сюйгениме беригиз. Мен ёлгенликге Раяны сиз да мени кёзюмден кёрюгюз. Жиляй къалгъан а жарлы анамы кел деп юйюне ким жыяр? Къабыр буруула бир бек къаршылла, аны алайдан ким тыяр? Жаныма сюйген жангыз эгечим, аны айтханын этмедим. Не кёп муратла этдим эсем да, мен муратыма жетмедим. Жиляма, анам, жиляма, ани, артыкълыкъ этип жиляма, жарлы анама ачыу болгъанма, энди сен ачыу сынама.